सब भाइयों को राम राम, प्रेम भरा राम राम। सब कोई शिव और शक्ति मनोरथ पूर्ण करे। तो भाई भगवान, सब ऋषि मुनि इकट्ठे हुए और उसमें पूछा कि अग्नि यज्ञ क्या होता है? तो ऋषियों ने कहा, हे प्रभु, अग्निदेव यज्ञ, ब्रह्मा यज्ञ, गुरु पूजा, ब्रह्मा तृप्ति, हमारे समक्ष क्रम वर्णन कीजिए। संत जी बोला, हे महर्षियों, गृहस्थी पुरुष अग्नि के सायंकाल प्रत्येक काल के चावल आदि के द्रव्य आहुति देता है, इसी को अग्नि यज्ञ कहते हैं। गृहस्थी घरवासी है जो इसी को गृहस्थी आश्रम के, तो इरे मों कि अपने बासदी जगावे जणा अन्न रा मतलब बीरे मों आहुति दिया करे। पहलों री परंपरा है, अब तो लुप्त हो रही है। सब पुरानी रीतियों, पुराना रवि सब लुप्त हो रहा है। परंतु हे मेरे भाई बंधुओं, मैं हाथ जोड़ के कहता हूँ, पुरानी रीतियों, पुराना ये परंपरा चलती आ रही है, इसी को लुप्त मत होने दो। अग्नि के अंदर अपने पहले रोटी करे, जणा गाय की रोटी टाळनी चाहिए। घर गृहस्थी को धर्म है और घर गृहस्थी को हेंगों हूं मोटो, घर गृहस्थी आश्रम मोटो के कारण हूं है? ई कारण ही तो मोटो है कि घर गृहस्थी के आश्रम घर में गए हूं अन्न मिले, आश्रय मिले, जळ मिले, सुविधा मिले। तो इणे लिए अपणो पहलो कर्तव्य गऊ री, कुत्ते री और भी अग्नि देव रे मों जो अन्न है बीरी आहुति देने रो बो यज्ञ हो गई। ओ एक यज्ञ रे मुकाबले यज्ञ है। तो इरे मों आजकाल रे समय रे मों नी हमजे है। आधी दुनिया, 5% ही को हमजे नी, पण ओ एक मतलब यज्ञ रे मुकाबले आपों बासदी जगायो चूले रे मों। अर बिण टेम रे मों अपणों कोडे हेंग चीज है, अन्न है, घी है, सब है। आपों तड़को देने तो बीरे मों बो थोड़ो अन्न रो होम लगाड़ दियो, थोड़ो घी रो होम कर दियो, ओ सबसे बड़ो अग्नि होम है मेरे भाई बंधुओं। इस सब देवी देवता महादेव प्रसन्न होते हैं, ईऊं मोटो कोई यज्ञ नहीं है। तो मेरे भाई परंपरावां बनाए राखो, तो अगली परंपरा बे हुखी क्यों हा, बे नेम धर्म रे माथे चलता। तो लुगाई रोटी करण ने बैठती जणा एक पहली कुत्ते रो बाटियो टाळता, एक गऊ री रोटी टाळता, क्यों गऊ रो आटो टाळता है जो ही, तो बो गऊ ने दिरीजता, एक बाटियो कुत्ते ने देता। अब लारे रह्यो तो कोई भी घरे संत संन्यासी आयो तो बीने भूखो तिरो नहीं जाण दियो, बो मैं सबसे बड़ो महायज्ञ हो गयो। तो आज रे टेम रे मों अन्न और खाणो खवाणे ऊं, ईऊं मोटो यज्ञ नहीं है। तो आगे नगरी राजा महाराजा री टेम रे मों के नगरी नैतण जिमावे। तो अब इण जग्या अपणे आ एक परंपरा है, यूं पुराणी टेम रा काला नी है। हमे री टेम रे मों के खर्च क्यों करे, आ एक नगरी नैतण जिमाणे रो बहुत बड़ो पुण्य है। जिमाणे ऊं मोटो कोई पुण्य नी है। अब बो पुण्य, पाप और पुण्य ए दीण री चीजों नी है। ए चीजों कोम आणे री वास्ते है, दीण आळी चीजों अलग है। अर अब कळजुग रे मों तो हाथों हाथ दीखे। जो धर्म करी, सही रास्ते चली, अपणो नेम धर्म पालन करी, बीरो तो अच्छो ही चली, वो अच्छो ही रही। फिर पाप करम करी तो अब तो हाथों हाथ दीखे है। कोई रे कंई हुए, कोई एक्सीडेंट हुए, कोई कंई हुए, तो भी मिनख री ओंख नहीं खुल रही है। हे मेरे भाई बंधुओं, थोड़ो सोचो समझो और देखो, विचार करो, तो इरे मोंय आपने सब दीखी। थोड़ो अपणी भी पुराणी टेम रा संस्कार है, बोने मत मिटावो, बोरे आधार माथे चलो और 12 महीना चलन देख लो कि रचना हुए है। एन मेरे भाई बंधुओं, पुराणा टेम रा साधु संतों के बोंगे नेम आधार बनायोड़ो हो, तो बो बोत ही अच्छो हो। आपों दिन रात आई कणी नाव पाड़्या है, आज तो को पाड़्या नी कि दिन और रात, हंजा री टेम और शाम सुबह हो। आकलो एक पोर रे अंधारे, बा एक अमृत वेला, बोत ही सुबह की टेम रो ब्रह्मचारी के लिए समाधि का साधन अग्नि यज्ञ की समाधि। अग्नि में आह्वान करे, ब्राह्मण, ब्रह्मचर्य आश्रम निवासी, आश्रम के निवास करने वाले द्विजवर जब तक विवाह न हो जाए और आपत अग्नि की प्रतिष्ठा न कर ले, तब तक इनके लिए अग्नि में समाधि, आहुति, व्रत आदि पालन अर्थात विशेष यजन आदि कर्तव्य, इनके लिए अग्नि यज्ञ न करे। बिरामण री शादी नी हुई है, तब तक बिरामण, बिरामण रो काम नी करा सके। तो ये आगे पालन करता, कहता कि इन्ने जिंदोई को लीवी नी, बो को भलो ही कांई भी को, तो बा जिंदोई आगे शादी कराता जना जिंदोई देता और बिने हरेक ही नेम धर्म गुरु बिन तो पालन कराने हरेक ही यज्ञ बिने हमझाता। तो एक ये तो ब्राह्मण नो क्रम हो गयो। सन्यासी वनवासी में दो आश्रम बड़ा है, सब चार आश्रम है, गृहस्थी आश्रम, ब्रह्म आश्रम, सन्यासी आश्रम, वनवासी आश्रम। वनवास में तो कुण रहे? जब वनवास में तो रहने वाले के लिए, घरवासी आश्रम, घर गृहस्थी है, बाल बच्चा है, भाई बंधु है, कुटुंब है, बो कुण है? गृहस्थी आश्रम। अब ब्रह्म आश्रम ब्राह्मणों रो ओ आश्रम है, तो इरे मो औरो नेम धर्म है। अब वनवास में गयो, एक सन्यासी, ये दो है। वनवास में जाने के बाद में तो बीरे कोई बींगे लिए नहीं है, बो एकेलो ही वनवास रे मो गयो परो, बींगी रक्षा भी परमात्मा करे है। और बीरो पालन पोषण ही, बो परमात्मा रे आसरे माथे वनवास में डालिए। सन्यासी है तो बो सन्यासी एक आश्रम बना, सन्यासी रहे, साधु संत अपनो आश्रम बनावे, बो ही सन्यासी है। तो बो अपने मोंगन लावे, अपनो पेट पालन करे और सन्यासी को धर्म को पालन करे, बो सन्यासी। एन वनवास, लास्ट आश्रम वनवास है, बींगे लिए तो बस बो हैंग तलाक दे, सब चीज तलाक दे, बो मोंगण ने ही किसी को जानी। वनवास रे मो, वनवास मतलब रंदरोही में। कोई घर बार नेड़ो नहीं होए, परिवार कोई, बे तो रंदरोही, जंगल, वनवास, बोरे मो जैबरो तपस्या करे, बीने के वनवासी। तो बीने ये वन में जीव, जंतु, शेर, बाघ, बगीचा, तो बीरी रक्षा कुण करे? बो परमात्मा रे भरोसे और परमात्मा रे माथे माला फेरण ने वनवास में गयो परो, तो बीरी रक्षा भी परमात्मा करे। ए चार ही आश्रमों में गृहस्थी आश्रम इंगो ऊंचो बतायो है। तो गृहस्थी आश्रम में आश्रय मिले हर आदमी। ए चार ही, तीन ही दूजोड़ा मोंगण ने की कोडे आई? गृहस्थी आश्रम को। तो अन्न मिली, आश्रय मिली, जल मिली, सुविधा मिली, बीने खाने पीने रो सब सुविधा मिली। तो सबसे ऊपर वेद शास्त्र में तो भाई ये गृहस्थी आश्रम सबसे ऊपर का है। आप कीने ही पूछ लियो साधु संत को, कोई अपने लालच हूँ तो एक अलग बात है। सब तो जोणे ही कोनी। हरेक तो की धर्म है, की नेम है, और कई अपने अहंकार रे मां भी मस्त है, भाई मां ऊपर कुण जोने, मैं ही हूँ के, इयो भी घणा है। तो है भाई, नेम धर्म रा पालन करना सबसे बड़ी बात है। मात पिता री सेवा करना अपनो गृहस्थी रो ओ धर्म है। मात पिता री सेवा करना, बाल बच्चों री सेवा करना, बाल बच्चों री शादी करना, बाल बच्चों ने परना पता, बोरे हलोना ला, और लड़की है बीने अपने घरे मेली, बिन्ने बाद रे मो माता और पिता दोनों ही अपने कार्य हूँ समाप्त, बाद में रे पुत्रों माथे कार्य। अब बोंगी सेवा पुत्रों रे हवाले। अब लोभ लालच छोड़ देनो चाहिए। अपनी औलाद ने परणा दी, अपनी बच्चियों है तो ब्याव कर दिया, अब सब काम कर दिया तो बच्चों ने हैंग हूंप दे, एन अपने कोई नी चाहिए। बच्चा आप ही सेवा करी, हर कपड़ा पेट चाहिए तो बच्चा अपनो आपरो हंभाले और अपनी सेवा करे। हैं, कई भाई बच्चा हैंग हरीका कोनी कुल जगह, तो बी घर रे मो कोई नेम धर्म ही नी होयो है। तो बे बच्चा भाई के जैड़ी संगत होवे, कदी हुण्यो ही नी है। मात पिता री सेवा की चीज होवे, के मात पिता ने केन बतलाना होवे, कदी हुण्यो नी है। तो बे भाई करे ही कोनी। तो ई कारणे अपने घर रे मो नेम धर्म रो पालन करो, गीता का पाठ करो, ग्रंथ का पाठ करो, तो सब इमें ज्ञान है। इरे मो सब ही ग्रंथ है अपना, इमें ज्ञान बतायोड़ो है। ज्ञान होने रे बाद में ही सब सफलता मिली। ज्ञान आपो कोडे कहीं नी है, एन आपो कोई हाधना करने बह गया तो ई धगलो ज्ञान ही नी है, तो बा हाधना आपो करो के एक धूप करनो, चाहे बिन मंत्र भी बता दियो, पण बीरी धगली की हाधना की करनो है, ओ इने भी ज्ञान तो के भाई रस्ते रो ज्ञान रो ही मतलब समझनो। ज्ञान आपो ने कोई गाँव जानो है, तो बी रस्ते आपो ने जानकार हो के ओ रस्तो फलानी जगह करो, ओ गाँव जई बरो, तो आपो किन्हें पूछो कोनी, जई बरो। अणजाण आपो ग्योड़ा गाँव कदी नी हो, तो बी मार्ग रवो ना, बी गाँव जानो है, अपने काम है, तो भी ओने पूछनो पड़ी, भई फलाने गाँव रो रस्तो खायो है, खाए रस्ते, तो को बेरा बळद के जे ओना पूछो, तो पूछता पूछता जेऊं, क्यों वो बीरो आपने ज्ञान कोनी रस्ते रो, कित कर जे। तो ज्ञान रो मतलब ही ओ ही है। तो हर चीज रो बीरो ज्ञान होयो, तो आपो बा किन्ही पूछनो ही पड़े कोनी। नहीं ज्ञान है तो पूछनो पड़ी, पण बो ज्ञान लेनो जरूरी है। तो हर चीज रो ज्ञान लेनो, जो भी काम करनो है, तो इरे मो घर गृहस्थी ने भी अपने मात पिता जे नेम धर्म करी, ज्ञान री बातों करी, ज्ञान री बातों बच्चों ने हुणाई, अच्छा संस्कार देई, अच्छो बोलनो चालनो सिखाई, तो बे बच्चा बी तरीके सीखी, बी तरीके बे ही बो तरीको करी। अने आपो कोई दिन ही केड़ो हुणायो ही कोनी की बाप होवे, की माँ होवे, की भाई बंधु होवे, की काका बड़ा होवे, की औलाद होवे, की स्त्री होवे, की बहन होवे, की पुत्री होवे, बो आप कदी समझायो ही नी, कदी सिखायो ही नी, कदी हुणायो ही नी। तो बो मनुष्य री बुद्धि भ्रष्ट हो जे गया करे। ज्ञान रे अलावा पशु समान मनुष्य होया करे। तो मनुष्य जन्म बहुत ही दुर्बल है। 84 लाख जोनी भटकत भटकत तने मोनखो जन्म मिल्यो। मोनखो जन्म बहुत ही ओंजो है। ओ हाथ में आयोड़ो हवा लाख रो हीरो तो मत गमा, मोनखो जन्म बड़ो ओंजो है। एर बीरे मोई भाई मनुष्य जन्म आयो है, आपो ने हर कर्तव्य करनो है, हर नेम रो पालन करनो है, शुद्ध बोलनो है, सही कार्य करनो है, सेवा करनी है, एर हर अपनो कर्तव्य पूर्ण करनो है। बो तो मनुष्य है, एर अपनो कर्तव्य ही पूर्ण नहीं निभे है, तो भाई आपो फेल हो गया। और आपो के आगले खोलिए रो, आगलो भविष्य तो की होदा रियो है। तो सब भाइयों बंधुओं, प्रेम भरा राम राम, नमस्कार। तो भाई बंधु, मेरो तो वही कहनो है, ऊपर आपरी इच्छा, आप जो आपरी अच्छी लागे तो पढ़नो, हुणो, और आगे भी हुणावो। तो मेरा तो यही कहना है, जो लिखा हुआ है वेद शास्त्र बा हुणानो ही मनुष्य को एक जोणतो है, तो बीने हुणानो ही धर्म है। और नहीं जोणे तो आप ही कही के भाई हूँ जोणू हूँ तो हुणाऊँ कोनी, ओ एक बड़ो ही वो जोणते हुए भी अपनो पाप ले रो। तो हर चीज रो मालूम है, ज्ञान है, जितनो बपराणे हूँ हलो ही ज्ञान मिलेला। हलो ही जो वो में प्राप्त होवेला। जो जितनी जानकारी है, जितनी हर मनुष्य कोडे बा बपराणे री है, और बपराणे हूँ कितनो वो भलो होई, कितना अपने जानकारी रे माथे सही रास्ते माथे चलना हरू होई, तो बीरो कितो पुनारथ मिली आपने। तो हर मनुष्य ने कोई भी जानकारी है तो बा ई संसार में वपराणे और हुणाने रे मो ही है। जो आ पहलो नहीं हुणायो वाल, ब्रह्मा जी चार वेद नहीं होया वाल, तो ज्ञान ही का किथों आवाल। तो ई संसार रे माथे, ई पृथ्वी रे माथे भगवान ने ही आ परंपरा निभाई है कि चार वेदों रे मोय ही सार लिखा हुआ है। तो बाद रे मोय वेद व्यास जी 18 शास्त्र लिख्या, से उपशास्त्र है, कृष्ण भगवान गीता ज्ञान मोक्ष के वास्ते गीता लिखी है। भगवान ने, श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को हुणाई, तो ये बड़ा बड़ा ग्रंथ है और इमो सब ज्ञान री बातों लिखी हुई है। तो औरो पालन करो, औरो वो ज्ञान ले परो बिंगे आधार रे माथे आपो चलो, तो अपनो मनुष्य जन्म सफल होई। अरे नी तो भाई रे मनुष्य जन्म निर्फल जे है, 1.25 लाख रो हीरो है, जको रेत में रले है। और रेत में रले हूँ पछे हाथ नी आवेला। काल करे सो आज कर, आज करे सो बीरा अब, फेर तू करेगा कब? अंतकाल आय गयो और फेर तू करेला कब? भई, अंतकाल आने रो कोई समय नहीं है, कोई ठा ठिकाणो नहीं है। खाई टेम आई, एर हारे तो करी के, पाछो घरे ही नहीं आईजी, तो करी के हारे। तो जो भी कहीं करणो है, तो वो कर लो। एर भाई, ओ एक 2 दिन रो गोलवास है, अपना माइत, अपना वडेरा, अपना बे नी रह्या है, तो आपो ही रो कोनी, इन जगह गोल है 2 दिन रो। तो एक होच समझने, ए म्हारा थारा कुछ नहीं है, एर 2 दिन रो इतरो गोलवासो है, पाछो बित ही जाणो है। ओ एक शब्द है मिनखो कोडे, जको याद रह्योड़ो है कि मारे मोड़ो हुए, बो ठा है कोनी मोड़ो हुए कितरो है, कित जाणो है। ओ मोड़े आलो एक भगवान कह्यो, याद राखी, तो मोड़ो जेला, भगवान ने हिमरतो रही, तने पाछो आणो है सेको, मोड़ो मती करी। तो वो एक लास्ट आलो आखर रह गयो, मेरे मोड़ो होवे। हर टाइम कोई मनुष्य हो, चाहे कितो ही मोटो हो, चाहे कितनो ही छोटो हो, ओ एक मनुष्य ने याद है कि मेरे मोड़ो होवे। पण मोड़ो की बात रो वे, पाछो जाने रो इस भगवान रे कोडे। जेड़ा करतब करी भाई, अच्छा करी तो भगवान कोडे जाई, बुरा करी तो नरक में जाई। जेड़ा करी, जेड़ा भरी। अच्छा करी तो बीरा अच्छे रा अच्छा ही फल मिली। ओंब बाहो तो माथे ओंबा लागी, आकड़ा बाहो तो वो आकड़े रे मां तो आक ही निकली। सब भाइयों को प्रेम भरा राम राम। गलती हो तो कोई क्षमा करना, माफ करना। परमात्मा से हाथ जोड़ विनती है, ये परमात्मा कोई भूल चूक है तो मेरे को अनजान, अज्ञान जान के मने माफ करना। हे परमात्मा ईश्वर, हर मनुष्य रो मेरी हाथ जोड़न विनती है, ज्ञान री बातों रो स्मरण करो, ज्ञान लो। भलो ही मेरे कोडो, मेरे कयोड़ियो मत होणो। हर इंसान रो ज्ञान लेने रो धर्म है, कर्तव्य है। तो आपो रे पास में ज्ञान होई तो वो मार्ग आपो बनावोला। इर अपने कोडे ज्ञान ही नहीं है तो आपो की बनाओ? अगला कोडे मनुष्य खेती कर अन्न उपजायो, अन्न उपजान अब इनकी रोटी कीकर बनाणी रही, तो बोने आटो पियो, आटो पी परोन पाणी रलायो, पाणी रलान आटो गोयो, आटो गो परोन रोटी बनाई। तो आप ही एड़ो कोई भविष्य रे मो कर्म दिखावो, अगलो री परंपरा माथे आपो चलो, हाँ, तो बा परंपरा ही बनावो। और बोरो कयोड़ियो ही ज्ञान लो। आपो कोने कहीं नहीं है, बड़े आपो कहीं नहीं बने। सब भाइयों।